Banndiraaɓe, ko hol ɗen, ko hol toon jam, jammere lambaaji Jamma Bela, mbiimi ngol to paaɗen ko toon to Gudiri Gaar. Mbiimi banndiraaɓe, hol jogorɓe jaggondir toon? Jogori jaggondir toon ko Amadou Duro Sow, gorko mo Mafondi, ene wonde Idrissa Oumar Sow, gorko mo Silla. Mbiimi banndiraaɓe, ko ɓe ɗiɗo jogori jaggondir toon to Gudiri Gaar. Mbiimi arbitrage, Amadou Ba mo Poolel, ko kañum woni arbitre men international jogoɗo sifde ɗo golle. Mbiimi banndiraaɓe, ene waɗa yeeso teddungal on mo ngannduɗaa wiyete ko Ceerno Mbewa, gorko mo Jowol, ene waɗa yeeso teddungal on mo ngannduɗaa wiyete ko Ba Sambokar, ko kañumen teddinira ɗiɗo ñalɗi pattam lammbi toon to Gudiri Gaar. Mbiimi banndiraaɓe, woto mo luuta, kawren toon Jamma Bela. Mbiimi banndiraaɓe, kadi oɗon mbaawi jokkaade seen YouTube, mbiyen hol toon, toon to Jamma Bela, njeeɓoyen ɗiɗo lambaaji walla kettoyɗen no so Geno ñaawi. Naatirdi ndi o heewaani, mbiimi mawɗo ko buuɗi 10, mbuuɗu ene wemna haa weeɓe, suka o noon ko bujjoy. Mbiimi gumɗo wiya tan ko woto addora hay batte, yo yawno law ardo aro naatde. Jogori heblande e nder golle ko dingiral Jamma Bela, ene wonde musidɓe moɗon Jibi Sow mo sodorde gandal. Mbiimi banndiraaɓe, woto njuume, woto ngoɗɗe, ɓattoɗe, ngare law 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 law, kawren toon. Mbaɗen ɗiɗo kirɗeeli belɗi pinal, mbiimi banndiraaɓe, hakkunde Amadou Dula Sow, gorko mo Mafonde, ene wonde Idrissa Sow, gorko mo Silla. Waktu 14ɓijo pawɗo hojomaaji 30 toon to Mafonde e lelnde gawdi. Hannde noon wonaa lelnde kiye lekki Abdoulaye Diallo wiyata heen. Ko ɗiin waktuuji njontoyi to Silla. Silla noon oɗon nganndi ko neɗɗo o, neɗɗo kadi ko ɗokko. Ko kañum yonoyi to Jowol e Yoyloode. En ɓennat tan Gase Dooro, gural Ferlo e Asi Boyli, Mama Damga e Lemuna. Kono ko kañum yonoyi Gudiri Gaar, gural Fomraɓe. Yonti yewtere mon, yewtere men, yewtere lamba Daja Ba. Taw ko ɗo ko tenngure ngu tigi nder Daja Ba. Ko ɗin waktuji njoni bedenki wuro Modi Bubu, kono ko kanji njoni Polel Jawɓe. Ɗi tawoy toon noon ko arbitre, nana woni Amadou Ba. Ndeysaan. Sen kaali Polel noon en ciftora Horkojeɗe. Ngati aɗa anndi tarik, sen nduttima caggal seeɗa en tawat Horkojeɗe iwi ko to Polel. Aha, hay sinno noon wona won ɓe welani kam, kono en kaaldanno tan. Eyyi, ko kanji njoni toon to Fanay, kanji njoni toon to Mboyo, kanji njoni kay haa toon to Ndakaaru, hooreejo men to tawete to hedde Malika, aɗa nganndi kanko jooni ko Malika o hoɗi. Koɗo Malika kam wona Dakar wonde Malika. Kono hooreejo ko toon, aɗa ɗo jogi ɗo o suudu to hedde Dominique. Jooni noon, nde seppo e Ousmane Sonko ji puɗɗi nde, o ƴeewi suudu wonde to Malika, to ɓuri joñaade seeɗa. Jooni ko toon o tawete. Yonti yewtere men, yewtere lambaaji Daja Ba, tawa heblano ɗo musidɗo mon Jibi Sow, mi Almujilɓata dingiral Jamma Bela wi. Ñalawma hannde o noon ko ñalawma gulɗo jaw, jaw, woto mo woɗɗi. E sanne eɗen nganndi hannde noon ko lamba pattam lawima hakkunde Ceerno Amadou Dula Sow. E taw noon hankadi o natti yoneede ko dañata e jannginde ko. O felti ɓooraade watta sippireede. Eyi, jooni noon mi sikki ne wayi kam ɗo e ko naamndal faade hakkunde kaɗam e kuɗol e ɗerewol, nder lamba ɓuri waɗde kaalis. Idrissa Sow kañum ne yawi ko dañata e Emmanuel Macron ko, felti ɓooraade artude ɗo e nder Fuuta yummen. Hankadi ko lamba tan, kañum ne ko sippire ndeysaan. Kono alhamdulillah, Idrissa noon eɗen nganndi ina artiri poids mawɗo, ngati eɗen nganndi ɗiɗo domaine aji fof wonno ko toon to, aywa, e leydi men, e Palestine, nde taw noon ko dillere wanno toon artiri mo ɗe balɗe, kono ko Palestine o wonno toon to Hamas. Kono wayno mbiɗa anndi o ɓooyaani toon no feewi, ɓeɗo Hamas ɗeɗo balɗe toon e Jibi, mi saabi noon jooni o arti, aywa, omona ɗo Silla ɗo. E ndeysaan Amadou Dula Sow noon kañum e ƴettoyno poids aji mum ko toon to Geru. Geru, kañum ko Geru, ndeysaan, ko boro gooto Geru tan sobbanno toon yara, alhamdulillahi. E dañi poids no feewi noon, dañi poids no feewi, tawde ko Allah. Hannde ko ɓeeɗo worɓe ɗi jogori jaggondirde, kono ɓe jogori jaggondirde ko toon to gural Fomraaɓe, ɗon ko gural Diallo Moussa Samba, gardiiɗo goomu njuɓɓudi. Ko kanko tigi hannde jogori jaɓɓaade toon kaaɗo lamba, teddungal ngal no waɗa koye yeeso Ɗalhata Sidi Wele. Nde innde innetaake gural Fulɓe Jeeri Ɗalhata, Fulɓe Jeeri ka so nanɗi heen ka fokkit. O wiyata ko Ceerno Mbewa, ene wonde mawɗo lappol, haa min njaawi ni, Ba Sambokar. Ndeysaan, ko ɓe ngoni teddiniraaɓe kaaɗo lamba. Ngati eɗen nganndi ɗo noon, e jooni jooni o eɗen e nder Gudiri Gaar tigi. E eɗen keddora tan dañde signal e junngo karallo meɗen o, mbele golle ɗe ne mbaawa fuɗɗaade jooni jooni, tawa oɗon mbaawi yeɓde ɗum en direct e dingiral Jamma Bela TV. E haalirde mum ɗo, e ndeysaan, eɗen nganndi hannde o ñalawma jogorɗo waɗde faayiida no feewi. Ngati eɗen cooyna ɗo banndiraaɓe heewɓe e nder oɗo stade. Ndeysaan, Gudirinaaɓe kam, goram dabbunde ko waɗi ga. Dabbunde ko waɗi Gudiri, ko ndaw ko furɗi en, ndeysaan. E mo njiiɗa fof, ndeysaan, wayno gonɗuɗo e soynoɓel ni walla daneyel, ndeysaan. Eɗen nganndi, ndeysaan, Idrissa Sow, yeeso makko ɗo, eɗen cooyno ɗo, ndeysaan, Yaya Ba mo Silla, ene wonde Bobo Leñol. Ndeysaan, ko ɓe ngoni yimɓe ɓe ngannduɗaa ko sawndiiɓe mo. E eɗen nganndi noon, Sillanaaɓe kañum en cuɓi ardude lamba ka ko fuutankaagal, ndeysaan, ko sartaaji bamɗi gila Silla haa toon to Gudiri. Eɗen nganndi jamma hanki o, aywa, ene wayno, ndeysaan, ɓe mbaali ko Kidira. E ɗo ɓe ngoni ɗo jooni, eɓena, ndeysaan, naata wuro Gudiri ngo. Kono yimɓe njii ɗo ko heewaani yiyeede noon, kam sartaaji bamɗi gila Silla tan haa toon to Gudiri. Ndeysaan, Amadou, Ceerno Amadou Dulo Sow, kañum en cuɓi ko gilooɗi. Ha, mbir waɗɗaade e ngelooba, ndeysaan. Kamɓe ɗum ɓe cuɓi. Aha, kamɓe ɗum ɓe cuɓi addude gilooɗi. On noon, eɓe kollira banndiraaɓe, kamɓe, kanko to gero wonno, to no ƴettuno poids gero. Boro goto gilooɗi tan noon, ndeysaan, o sobbatnoomo yara. On noon nani, so a sobbi gero boro goto gilooɗi, a yeeri tan a dañat poids, kadi a tiiɗat, kadi a sellat. Mi sikki noon, ene waawi ko ɓeyɗo njooɗude ne kay, so Allah yanti heen ngelooba. Ndeysaan, e banndiraaɓe rewɓe kadi ne nder stade he, eɗen cooyno ɗoon, ndeysaan, Ceerno Sokna Kaya Joob en. Aywa, ene wonde, ndeysaan, on mo ngannduɗaa wiyetee ko Fatidi Ly, e jontaare Ngenaar en, Huley Jallo en, ndeysaan, ene wonde Hajji, Sokna Hajja Ba en, ndeysaan, est-ce que kono nganndi tawde ko goonga? Eyi, nganndu de, mbiɗo yimɓe, mbiɗo feewi, ndeysaan. Ɗum, eyi, ko kanko tigi woni ɗoon. Est-ce que gono maquillage o bulaajo. Wayri no yiyee no feewi noon, no feewi, no feewi, no feewi. E banndiraaɓe, tigi waɗde en dañi signal. Taw ko dingiral jamma bela ngati eɗen nganndi e ɗo jeewte fof oɗon mbaawi jaɓɓoyaade ɗum toon to YouTube men. Tawa ko karallaagal kesal garngal jooni jooni, mbaawon hetta toon jeewte, inchallah, arde tawtore ɗum. Ndeysaan, banndiraaɓe fof ngari no haanirta ni, stade o fuɗɗiima arde, en cooyniima arbitre o, ndeysaan, yettiima jooni jooni dental ngal. Ndeysaan, Amadou Ba, o ari, ndeysaan, eɗen njiya baɗɗo tuuba oola, ndeysaan, pañca ngel oolel. Ene wonde, aywa, wuttiyel oolel, ndeysaan, arbitre o noon. Arbitre o de, won ko weltata heen de, aywa. Ɗum noon yo taw wonaa njogitaari woni ɗon, mi sikki tan arbitre o haaɓe hannde, min ngarti. No njiirumoomi ni, elle eɗen nganndi cippirte ɗo ko ceerno makko. Eskey, eskey, ndeysaan, ina wayno jooni jooni Jallo Moussa Samba ari. Jallo Moussa Samba nena ara, ndeysaan, omo bismo hoɓɓe no haanirta ni. Kono noon, ene wayno noon, banndiraaɓe kadi puɗɗi naatde, Gudirnaaɓe puɗɗi naatde. Ndeysaan, Jallo Moussa Samba nena faye sécurité ndeen golle ɗe. Nde tawnoo ñalawma hannde o ko ñalawma makko, ñalawma taarik. Ndeysaan, aha, he, en njii Ba Sam Bokar, ndeysaan. Ɗan Sof Bokar nene waɗi tenngaade woɗeere ko heewaani yiyeede ko. O woni ko e faddinde hoore makko e sukuñaaɓe. Eskey, eskey, eskey. Ndeysaan, e ɗala hata nannen ɗo waɗi paɗe laaɓa deerel, paɗe Murtani ɗe, ɓooyɗe ɗe, laaɓa deerel. Ndeysaan, ne waɗi wutte masan, aywa, baka kecco, taw ko fokki, format. Ndeysaan, kanko tigi e Ceerno Demba Coulibaly, o ɗo takki, ndeysaan, kamɓe kadi ɓeɗo njooɗi. Nde tawnoo hannde o eɗen nganndi ko ñalawma maɓɓe, kamɓe teddinira kaa ɗo lamba, kono en ciwa anndu ka jooni jooni to ɓe ngoni. Ina wayno Sillanaaɓe nena naata wuro Gudiri ngo jooni jooni. Amadou Dioula Sow en kam, ndeysaan, wonno ko gelooɗi njottiima. Njottiima, ndeysaan, ina wayno jooni kam. Ɓe mbiyno Amadou Dioula Sow foti jippoyaade, ndeysaan, ko to garage o. Ko toon nokku maɓɓe woni. Amadou Dioula Sow no wiyi kañum wonaa chauffeur, wonaa apprenti, jippini watta ko garage. Ndeysaan, o ƴeewante ko hôtel moƴƴo. Ndeysaan, toon o foti jippineede. Eeyi, jooni kam luural fuɗɗiima gila jooni. Jaanooɗo geru alaa ko watta yiɗi jippo to hôtel. Aa kay, so a dañi garage alaa ko kaalata, ceernaajo. Eeyi, ndeysaan, o wiyi, eyi, moƴƴi. Wadde eɗen mbaawi ɓennude Idrissa Sow to. Ndeysaan, Idrissa Sow noon ari. Ene annde boobo, ndeysaan, boobo Sow. Eeyi, boobo leñol. Omo no ardi mo, ndeysaan, omo no ardi mo tan. Attention, boobo leñol fergitii mo. He, ɗum de moƴƴaani, ceerno mbir murɓaade. Boobo leñol nene fiɗɗe. Ko pergitiiɗo murɓi, o mono fiɗɗe. O mono fiɗɗe. Ndeysaan, o mono fiɗɗe. Idrissa o nene ñuumonoo mo. Idrissa o nene ñuumonoo mo. Ay, kam ɗum wonaa dabare. Idrissa wi taw ɗum wonaa dabare. Eskey, boobo, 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 boobo. Kawadi ɗum de wiɗate ko ceero wonno kam wonno way taw. Ndeysaan, ene wayno Poolelnaaɓe kañum en ngari no ngarde Amadou Ba. Ndeysaan, Amadou Ba nena kañum en, ndeysaan, ardi Poolelnaaɓe. Yo ɓe naat. Eey, Amadou Ba wi ko Poolel naaɓe kuppataa billet. O wi ko Poolel naaɓe kuppataa billet, il faut ɓe naata gratuit. Duko nena damal ɗo noon, ndeysaan. Eey, jooni kam ina wayno no wayi fof kam jooni mbiyaama ɓe ndutto haa ƴeewe. Ndeysaan, eɗen coyno ɗo kadi sete hooreejo Hamidou Ndiaye. Ndeysaan, kanko ne goram omo arde heewɓe, ndeysaan. Aywa, ina wayno eɗen coyno ɗo wonɗo e de Ibrahima en, ndeysaan, ɓeen noon cawndii mo. Ndeysaan, ɓeen noon cawndii mo tan. Aywa, e mawɗo Jibi Kulibali en. Aywa, Samba Hammadi en, ndeysaan, Abou Sy, ndeysaan, Almudo. E kanko ɗon wonno sawndii mo, ndeysaan, Bara Gise men ɗon. Kamɓe fof ɓe ne cawndi hooreejo, ndeysaan. E wayno. Wallahi Allah hay so ɓe kuɓɓa lampaaji hoore te hoore, hooreejo de kay, wallahi ene sella tan nde ɗo yaynoɗo, ndeysaan. Est-ce que ɓe wayno nanɗo ɗum no itti heen fay heen kaala? E ene wayno ko nanɗo mataw ko reportage haalande ko fay heen kaala. Jooni ene wayno Amadou Lo Sow kañum ne naati dingiral ngal. O suuti junngo makko ngo. Yimɓe fof coowi luuki. Yimɓe fof coowi luuki, ndeysaan, mbeltaniima mo. Bisimilla makko, omo tijjano ɗo. Bisimilla makko. Ah, ndeysaan. Ene wayno noon holko heddi jooni? Silla naaɓe kam, ndeysaan. Aha, woni ko Jibi Sow ko waɗaama bandage. Woni ko Boobo si Boobo leñol ko waɗaama bandage. Kanko no yo taw solaani. Yo taw solaani de murɓanɗe ɗo miɗen tan ko bonde. Miɗen tawi ka kanko wonno ceerno, yo Allah faabo. Ceerno kam so yani mi annda holno mbir wiyata mbiro naane noon tawi wonaa dabare. Ndeysaan, kamɓe fof ɓe naati, ɓe njooɗiima jooni, eɓe na ɓoolo. Eɓe na ɓoolo. Eɓe na ɓoolo jooni, eɓe na ɓoolo, ndeysaan, moni fof nena ɓoolo. Kaɗo lamba noon hannde jogor ko welde no feewi, no feewi, no feewi. Eyyi, ndeysaan, ina wayno noon eɗen nganndi en ɓosat seeɗa payen ɗo e banndiraaɓe meɗen ɓe ngannduɗaa taw ko Gudirnaaɓe. Hay sinno ƴeewen dañde mo e konnguɗi seeɗa, ko adii golle ne puɗɗo. Ndeysaan, aha, aha, duko no bannge funnaange to de, duko no toon, duko no toon, duko no toon de. Ndeysaan, attention, won nanngaaɓe toon no coranno e bâche. Won nanngaaɓe toon no coranno e bâche. Ndeysaan, ko Lamine Boli. Ko Lamine Boli yiɗno sorde, mataw addaani billet. Gendarmaaɓe nene piya mo liifuuji. Omo no fiye liifuuji. Attention, o ɓoccitiima. O kay so dañaani oto hoto wuddude hannde so Allah jaɓi. Eskey. Ndeysaan, banndiraaɓe heewɓe ngari noon, stade o heewi no haanirta ni. Jooni noon, ene wayno hankadi ɓe ɓooriima. Jooni noon, en mbaawi sifaade ngemmbeeji ɗi mbayi. Ceerno Amadou Duro Sow, ngemmbe mum ko boɗeejo. Ko ngemmbe boɗeejo, kanko o, ndeysaan. Ko ngemmbe boɗeejo, o mona noon ɗisi bic e noppi he. Ɓe mbiyi o ittu ɗum, o wi alaa, kanko il faut hollira ko jannginoowo. Il faut hollira ko jannginoowo, bic o noon. Aywa, ina wayno arbitre Amadou Ba wi omo jogii ndimaaku jogaade bic o. Ngati bic o wonaa ko gaañoto, ndeysaan, eɗen nganndi kam bone fuɗɗiima gila jooni. Bone o fuɗɗiima gila jooni, ene faayana arbitre ma waɗ bone. Kono noon, ndeysaan, Silla naaɓe ñooranii mo, Boobo leñol ñooranii mo. Attention, Boobo leñol ene wonde Amadou Ba njogori ko sippirde ni gila lamba fuɗɗaaki, ngati o wi ko il faut Amadou Dilo Sow itta bic mo. Ndeysaan, Yaya Ba Silla yo dir ɗon, yo bic o iw, yo bic o iw. Ndeysaan, yo bic o iw, so bic o iwa lamba ka watta. Amadou Dilo Sow noon wi kam, o, bic kay wonata koye nofuru mum kañum. Ngati yimɓe fof, aduna fof ne anndi kañum ko jannginoowo. E hannde noon, ne wayi Amadou Dilo, hannde wonaa duɗal wonnooɗo e hannde. Hannde ko golle mawɗe, mawɗe, mawɗe ngonɗo, ndeysaan. Ndeysaan, Idrissa Sow kañum ne ɓooriima. Idrissa Sow ɓooriima, kañum ne ngemmbe mum ko bulaajo. Ko ngemmbe bulaajo, ndeysaan, kanko waɗi. Kono noon, aywa, Amadou Dilo Sow wi ko ko fayti Idrissa Sow. Ngati wonaa ɗo wayrunooma. Amadou Dilo Sow yo yurtiima e banndiraaɓe mum ɓe ne naamno tawi est-ce que Amadou, est-ce que mbiro o wostaaka? Est-ce que wonaa goɗɗo lomtinaaɗo Idrissa mo anndunoo ko won jiggoriniiɗo e doole? Yo taw ɓernde nde sokkaani ñebbe, ndeysaan. Idrissa noon, en nganndi ko gerto tan ñaamatno, alaa e sago mawno ɓuttiɗo. Aha, ndeysaan, Idrissa noon, saha saha fof, ndeysaan, o gakkat daande, ndeysaan, omo nokka leydi, ndeysaan, mo fulla. Ndeysaan, ina wayno noon, aywa, Ceerno Mbeewa wiyaama, ara adda teddungal Jowolnaaɓe, teddungal ngal ko holɗum? Ndeysaan, o waɗi junngo e poche, junngo ñaamo ngo, alaa ko yaltini toon tawde. Bannge nano ngo kadi, waɗi toon junngo e poche e doloke, alaa ko yalti. Ndeysaan, ina wayno ƴeewi dannga ka, alaa taw ko yii heen taw mataw, yo taw won ko ari ni taw. Ndeysaan, omo wona ƴeero koyngal tuubungal, ndeysaan. Eey, ina wayno omo wona ƴeewa koyngal tuubungal. O poche o kadi alaa ko tawi heen de, alaa ko tawi toon. Ndeysaan, o ruttiima toon, o ruttiima caggal, o addoyi sakkos o, ombona lincita. Teddungal Jowolnaaɓe, teddungal Jowolnaaɓe, ndeysaan. O addi woroore. O wi ko woroore o teddiniri lamba ka, ko woroore Jowolnaaɓe ngaddi, woroore woɗeere. O wi ɗum ɗo ko won ko haalata. Minen kay ɓuratnoo min ko millionŋaaji walla teemedde walla ujunere, kanko no woroore. Woroore kay, ɗum kay ko gooto tan ina waawi ɗum kay. Adama Kebe tan rokkete ƴakka ɗum, walla Abou Kan Walel, rokke ɓe ƴakka nden woroore. Yo tan teddungal, teddungal kurungal ngatta ko woroore. Jooni kam eɗen paya Da Samba, kañum ndeysaan, kañum nen arane, ene waɗi, ndeysaan, kañum adda teddungal muɗum. Sam Bokar kañum ne tellima. Ndeysaan, Sam Bokar tellima, kañum nen adda teddungal mum. Aywa, ina wayno o wi yo micro ar toon. Aywa, microji payi toon, ndeysaan. Aywa, e o wi omo haala, gendarme ajo haalata. O haalata, Sam Bokar wiima haala. Alay sago, anndi ko haali tan. Sam Bokar haɗaama haalde, o wiya somo jogii teddungal yo addu. O wiya somo jogii teddungal yo addu. Ndeysaan, kanko noon mbono membo Jeybaaji, o mbono membo, o mbono membo, o mbono membo Jeybaaji, o mbono membo. Ndeysaan, ndeysaan, o yaltini mbuusiyel, ɓe kaɓɓiti ngel. Ɓe tawi heen ko cuuraay ugguuɗe. Cuuraay ugguuɗe, o addi cuuraay ugguuɗe. Cuuraay ugguuɗe. O ɗum kadi wo ko haalata. O so Fuutankooɓe ngannda o firtina ɗumen. Eskey. Ɗum de, yo Allah hokku en pareeji moƴƴi taw wonaa hono ɗiɗo pareeji. Ndeysaan, Koddo Diop. Eɗen nganndi kanko ɗo ardi koye sete Idriss Saw he. Ndeysaan, Koddo Diop, jinngol Faransinaaɓe. Ndeysaan, eɗen cooyno ɗo Saydou Abou. Ndeysaan, on ne ko to sete to ardi. Ndeysaan, Amadou Diouf Sow noon ne arde Ceerno Hasim. Ndeysaan, ene wonde on mo ngannduɗaa Mamadou Mané. Mamadou Mané noon gite ɗe ko ñawɗe. Gite Mamadou Mané ɗe ko ñawɗe, o suusaa lumière. Ii, jam. Ndeysaan, Amadou Diouf. Ndeysaan, nena wonde koreeji mum ɗi. Ndeysaan, Maymuna, Maymuna Diallo. Ndeysaan, mo Kuña, mo mari. Ndeysaan, kanko no gonɗo jooɗi, ndeysaan. Eey, sikki alaa, eɗen nganndi kadi, aywa, e ɗum ɗo kadi ma jeye taarikaaji men, ndeysaan. Hannde noon eɗen nganndi banndiraaɓe rewɓe tedduɓe ne ɗoon. Ndeysaan, Aminata, Aminata jontaaɗo Ngenaar, ndeysaan, aɗa waɗi paɗe coquette. Ndeysaan, jupe boɗeejo, ina wonde complet, ina wonde, ndeysaan, on, he, he. Ndeysaan, ene wayno ndeke Faati Idi ndi ko greffage fawno, greffage o fergitima saami, ndeke sukundu alaa. Ndeysaan, ina wayno en cooynima ɗo kadi, ndeysaan, aywa, he, he. Ndeysaan, ɗum wona Mawlidu Sow, Mawlidu Sow, ndeysaan, nene ɗo wattanamo greffage o. Mawlidu Sow nene wattana Faati Idi ndi greffage mum. Ndeysaan, caméraji fof paati toon. Ndeysaan, omono ɗo Faati Idi ndi mo nanɗum e niɓɓere. Ndeysaan, on ngalaa cuuɗi kaaɗe cuuɗi mon wayno, ndeysaan. Eɗen nganndi caggal nde hojomaaji payi 56. Jooni, jooni hankadi arbitre noddi mbiruuji yo ngar ndaro hakkunde. Ndeysaan, moni fof ne larwe, ne larwe. Ndeysaan, Amadou Diouf Sow noon wayno bii ko ittaama. Amadou Diouf Sow bii ko ittaama. Ndeysaan, Mafonndunaaɓe, ndeysaan, nen tan ngara, ndeysaan, garam, ndeysaan. E le Mafonndunaaɓe gooto nanɗa ñaama, mi annda ko ñaamata. O ñaamata ko mafaandi, eey, o woni koye ñaamde lacciri ndeke, ndeysaan. Onon ne Mafonndunaaɓe on paɗataaka haa mbir mon liɓa kan puɗɗon ñaamde, ndeysaan, eɓen ɗo ñaama lacciri, saayna. Mafonndunaaɓe ngaddi ko mafaandi, ndeysaan, eɓen ɗo jooɗi ɓe ñaama. Eey, caméra Daja Ba Fatou Ga, ndeysaan, mbiruuji ne larwe. Amadou Diouf Sow ne larwe, ombo ne larwe, ombo ne larwe, ndeysaan. Eey, moƴƴi, ene wayno kanko, alhamdulillah, alaa ko tawra. Eey, ndeysaan, ina wayno holko heddi jooni jooni o? Ndeysaan, ina wayno de, heddi jooni ko masalan Idris Sow kañum ne larwe. Idris Sow nen larwe kañum ne, ndeysaan. Idris nen larwe. Idris nen larwe, ndeysaan. Idris nen larwe. He he, Idris tawa mungas. Ngembe Idris o tawrama mungas. He he, mungas tawama e ngembe he mungas. Ndeysaan, mungas o heɓtama. Ndeysaan, ina wayno noon Amadou Ba kañum ne ndeysaan. Nena wiya yimɓe yo darta ha pewa sakuji yo pewne. Ndeysaan, eywa, holko heddi? Ndeysaan, ina wayno jooni kam ala ko heddi hankadi sona sufle wutte. Ndeysaan, Idrissa o nena gewo, omona gewo, o nena gewo, omona gewo, omona gewo. Attention, omona gewo. Attention, omona gewo ndeysaan. Attention, ndeysaan, omona gewo, omona attention. Ah, moƴƴani mbir noon Idriss. Idriss deppima. Eyyi, jooni kanko e gewgol wonno tan o deppima, o immi omono fiɗɗa. Omono fiɗɗa ngembe o. Moƴƴi ndeysaan, omono fiɗɗa ngembe o. Omono yimɓe luuk. Yo yimɓe luuk. Ndeysaan, stade o ndeysaan heewi teeɓ yimɓe de. Heewi teeɓ yimɓe ndeysaan, yimɓe nana, hoɓɓe nana naata. Ndeysaan, hoɓɓe nana naata. Eyyi, ina wayno noon jooni, ina wayno ndeysaan golle ɗe jogori fuɗɗaade hankadi. Golle ɗe nana jogori fuɗɗaade. Ndeysaan, moni maɓɓe fof ne rokke konngol. Idrissa Sow wi mataw ina rokke konngol. Idrissa Sow wi kañum ina yiɗi rokkeede konngol. Ndeysaan, ina wayno micro o fayi toon. Eyyi, ndeysaan, o rokkama konngol Idrissa Sow. Ndaddoori. Waɗa sa ala wona jime. Ɗo wona ñalawma jime Idriss. Wona ndaddoori mbiyeɗa, wiyeɗa ko ya ƴeew ko kalɗa, ko fati lambaaji ndeysaan. Mataw ala ko woodi. Ndeysaan, hannde kay ma hannde wona yimiyankagal hannde. Hannde ko sippriyankagal saɗa mofti ɗum woni ko woodi ndeysaan. Micro fati Amadou Dilo Sow. Ndeysaan, Amadou Dilo Sow noon heblanima micro tigi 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 tigi, yo ar, yo ar omo jogii ko haali. Jooni noon o weeni juuɗe almuɓɓe yo luuk. Ndeysaan, kamɓe fof eɓene luuka, hay Amadou Ba fof, he, arbitre foɓɓi. Ɗum de laaɓaani, arbitre kay haana foɓɓude ndeysaan. O wi, omona haala, o wi jooni, aywa, yo banndiraaɓe keɗ mum feewi. Aywa, o yiɗi yewtude ko yowti e ɗemɗe, jaŋde ɗemɗe men ngenndiiji ɗe. Hala, wona ɗum hannde, wona ɗemɗe ngenndiiji hannde. Hannde ko lamba, hannde ko doole ngenndiiji wiya hannde. Ndeysaan, ene wayno de mbiɗa anndi golle ɗe jogii lammude tot tot tot, kono noon holko jogori saabi ɗum? Ndeysaan, dillere noon ina to bannge hirnaange to, dillere ina toon, eɗen mbawi yaade to ƴeewen dillere wonde toon nde ko woni. Ndeysaan, dillere ina toon, dillere ina toon, ndeysaan, dillere ina toon, ndeysaan, dillere ina toon, ndeysaan, giɗo ngenndi, giɗo ngenndi de, ndeysaan, ko dillere giɗo ngenndi, ko giɗo ngenndi soranno kayno e bas, mi sikko namdaki Lamin Bodi, giɗo ngenndi soranno kayno koye bas, ndeysaan, gendarme ɓe ngaddi mo, ɓe ngaddi mo, ndeysaan, omona namde to jeya, o jeya ko Tambacounda, ala. Wona Tamba kay. Ndeysaan, o wi ko Tamba, ko Tambanaajo. Ndeysaan, ene wayno noon ɓe, ndeysaan, eɓene ndewñini mo. Eɓene ndewñini mo. Eɓene ndewñini, ɓe njaltina mo, ndeysaan, boowal ngal. Ombono faare boowal. Giɗo ngenndi no faare boowal, ndeysaan. Attention, attention. Goɗɗo yeewi wooto kam, hello wooto kam o yari ɗum. O meeɗi wooto kam. Ndeysaan, omona askina hoore makko. Nde, ehe, o de so ɗalaano ɓoccita tan, miɗen tan so Allah jaɓi. Ene wayno lumban ma. Ndeysaan, caggal larwande ɗe, Idrissa Sow wi ina yaha duusu. Idrissa Sow wi ina yaha duusu. Ndeysaan, golle meeɗa bonde haa foti ɗeɗo golle hannde. Ndeysaan, Idrissa Sow ina yaha duusu. O wi yo walle to duusu heedi. Ndeysaan, Diallo Moussa noddaama. Yo arno Idrissa Sow duusu. Ndeysaan, Diallo Moussa Samba no wi duuso ko ma yoɓe. Ngati hay batte alaa ko ɓe mbalii ɗum, duuso ko ma yoɓe, ndeysaan, duuso ko ma yoɓe, ndeysaan, piro noon eɓene kaalda heen. Eɓene kaalda heen, kanko e Boobo Leñol, eɓe mbi duuso ko ma yoɓe. So tawi Idriss tan ko tawi ko taare ɓole, e yo tawi goɗɗum noon, aywa, ɗum kadi ko ma yoɓe, ndeysaan, eɓene diskita prix ɗi. Duuso noon ɓe nasta no jogori heɓeede, ngati mbiɗa anndi prix pawaɗo heen o. Ndeysaan, Diallo Moussa Samba wi ko ma yoɓe 100000 duuso. So tawi goɗɗum ne heen ko million. Ndeysaan, Idrissa Sow noon, mbiɗa anndi yeto puuleeji jirgitaani mum. O wi il faut heɓa duuso. Ndeysaan, o wi Amadou Dullo farno, Amadou Dullo wi kañum faɗaani, il faut o ara tan ɗo. Ndeysaan, Amadou, no wayno Amadou Ba Polel namdaama holno yiiri duuso o. O wi, "Aa, haa mo foti yaade." O wi, "Omo foti yaade, sabu kanko hoore makko omo yiɗi taaroyaade, kanko arbiɗo hoore makko omo yiɗi taaroyaade." Ndeysaan, yo taw wonaa hiraande Gudirnaaɓe nde. Yo taw wonaa hiraande Gudirnaaɓe nde. Ndeysaan, Ceerno Amadou Dullo Sow nena geewo. Ceerno Amadou Dullo Sow nena geewo. Ombona geewo, ndeysaan, Idrissa Sow kam dewñinaama, yaltinaama, nene yaha duus ne arta. Ndeysaan, Amadou Dullo Sow nena geewo, kañum nene geewo, o wi ko yo rokke victoire. Ndeysaan, arbitre noon e Amadou ene wayno Idrissa Sow fof kañumen njehi boowal. Arbitre kam kañum wi ko masan koko taaroyto. Aywa, biɗum yaha duus o kam, on kam ne annda ko jogori waɗude hankadi. Ndeysaan, Idrissa Sow arti, kanko e arbitre o fof ɓe ngarti. Ndeysaan, ina wayi o arti. O arti, o yamiri hankadi yo lamba ka fii. O yamiri hankadi koomre ɗe puɗɗo. Ndeysaan, ɓe ngartiraama. Ɓe ngartiraama. Ɓe ngartiraama, ndeysaan. Ɓe ngartiraama. Eey. Ndeysaan, ɓe ngartiraama, arbitre darnii ɓe. Attention, o darnii ɓe. O darnii ɓe de. Attention, o darnii ɓe. Attention. Eey, soufflet wuttaama. Soufflet wuttaama. Aha. Aha. Amadou Dullo Sow nanngi junngo makko ñaamo ngo. O nanngi junngo makko ñaamo ngo. O nanngi junngo makko ñaamo ngo. Idriss nene bikito. Eɓe ne njaara bannge ñaamo Idriss to. Eɓe ne njaara bannge ñaamo Idriss to. Ndeysaan. Attention, attention. He, he. Ndeysaan. Ene wayno, ene wayno de, ene wayno de ko coynotomi ɗo ko jogoraani yoodde de. Attention, ndeysaan. Ene wayno Sillanaaɓe luuki, Sillanaaɓe luuki, Sillanaaɓe luuki. Ma Fowndunaaɓe kañumen kam nene ndeƴƴi tan. Mi annda holko coyni, ndeysaan. Ndeysaan, Idriss, attention, Idriss sori, Idriss sori, Idriss sori. Attention, Amadou Dullo yalti boowal. O yalti saakuuji. Ndeysaan, Amadou Dullo artiraama. O artiraama nder saakuuji ɗo. O artiraama. Attention, soufflet wuttaama, gonngol kadi wuttaama. Attention, Amadou Dullo. Aha, Idriss Sow nanngi junngo makko, kanko ne nanngi junngo makko. Attention, ɓe ceerti, ɓe njaatiri caggal. Moni fof nene turo ne nokka leydi, ne fofla e juuɗe mum. Ndeysaan, Idriss Sow wi yo ar ngembe mum, yo yimɓe ngar, ngembe mum yolbi, ngembe mum yo tiitine. Ndeysaan, Boobu Leñol ari, kañum hunuko mum wata ko bandas. Ene wonde Yaya Bamo Silla, eɓe ne kaɓɓa ngembe o. Eɓe ne kaɓɓa ngembe o, ndeysaan, eɓe ne kaɓɓa ngembe o. Ndeysaan, ɓe paati nder saakuuji kadi. Ɓe paati nder saakuuji. Ɓe paati nder saakuuji, ndeysaan, ɓe paati nder saakuuji ɗo. Ndeysaan, Amadou Dullo Sow noon, nena ƴeewa, nena ƴeewa, nena ƴeewa masalan peeje. Ndeysaan, attention, attention, Amadou Dullo Sow sori, Amadou Dullo Sow sori, o ƴetti Idrissa, o ƴetti Idrissa, o ƴetti Idrissa, attention, o ƴetti Idrissa, he, Idrissa yalti saakuuji. Ɓe ngartiri Idrissa. Idrissa arti, Idrissa arti, Idrissa yo walle ndiyam yara. Idrissa wi yo walle ndiyam yara. O wi yo ɓe mballu mo ndiyam yara, kadi o yiɗi ko Lipton. Yo ɓe ngaddan mo ndiyam o yara. Ndeysaan, Idrissa addanaama ndiyam yari, ɗum ɗo fof de ko arbitre o newni ɗum de, yo ndiyam ɗam yare. Ndeysaan, ɓe nduttiima nder, ɓe nduttiima nder. Ndeysaan, aha, ɓe naatondiri kadi, ɓe naatondiri, ɓe naatondiri. Amadou Dullo Sow nanngi ngembe makko, nanngi ngembe Amadou Dullo Sow. O nanngi, attention, attention, Amadou Dullo Sow dicci hofru mum e leydi, attention, Idriss jooɗiima e makko, jooɗi, attention, o immiima, o immodiima e mum, attention, ɓe ngardondiri de, aha, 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 Amadou, aha, Amadou Dullo Sow dartiima, attention, attention, arbitre souffli, yo ɓe ndarto, yo ɓe ndarto, yo ɓe ndarto, ko wonko Amadou Dullo Sow waɗi alaa heen, ɗum alaa heen, junngo Amadou Dullo Sow ngo ne ɗeɓi ngembe, ɗeɓi ɓurtude ngembe o seeɗa, o wi ɗum alaa heen. Idriss laawiima, Idriss laawiima, o yiɗi ko bonnude avenir mum, o yiɗi ko bonnude, he, he, Idriss laawiima, Idriss, he. Ndeysaan, ene wayno de ɓe nduttiima nder, ndeysaan, ɓe nduttiima nder, ɓe nduttiima nder, ndeysaan, ɓe nduttiima nder, ndeysaan, ɓe ngarti, aha, aha, aha. Aha, aha, he, he. Attention, ndeysaan. Amadou Dullo Sow wi borgoto gelooɗi. Amadou Dullo Sow wi borgoto gelooɗi. Amadou Dullo Sow wi borgoto gelooɗi o ar. Yo borgoto gelooɗi ngar omo yara. Yo borgoto gelooɗi ngar. Eey, yo borgoto gelooɗi ngar omo yara, ndeysaan. Ndeysaan, o wi yo borgoto gelooɗi ngar omo yara. Ndeysaan, Amadou Ba, yo ɓe ndarto, yo ɓe ngaddan mo borgoto gelooɗi. Ndeysaan, ɓe mbii borgoto gelooɗi ngaraani, borgoto gelooɗi ngaraani. Amadou Dulo Sow yamirii ɓe, yo ɓe njahata gelooɗi kumitoo, ɓe ƴeewa tawi alaa ngelooba kuuɓa, ɓe ngaddan mo gorgoto de omo yara. Ndeysaan, Ceerno Amadou Dulo Sow dañii gorgoto de, o lootiima, o lootiima kadi, o juuriima kadi, o wooɓi heen. Ɗum ɗo fof de ko arbitre o newni, ɗum ɗo fof meeɗaa yiyeede lamba. Ndeysaan, anndaaka nii arbitre o kam ɗo heedi. Ndeysaan, ɓe nduttondiri, ɓe nduttondiri hojomaaji noon, hankadi o yamiri ko seeɗa keddii heen gila ɓe njaade kooki. Hankadi o wii il faut, aywa, hankadi o fayi gooto maɓɓe fof rokki ɗum avertissement. Hankadi ɗo ko heddii heen ko kala naamndiiɗo huunde, ndeysaan, ene wayno o sikki alaa ngol ko yaltinte. Ɗum kay kala naamndiiɗo ngol huunde, inchallah o yaltinte boowal, kañum kam jeyetaake heen hankadi, ɗum no yo ɓe nganndir noon. Saan, ene wayno jooni hankadi kam. E hankadi avertissement ka ɓe nanndi ɗum. Ɓe naatondiri, ɓe naatondiri, ɓe naatondiri, ɓe naatondiri. Idrissa ƴettiima, Idrissa ƴetti Ceerno Amadou, o ƴetti Ceerno Amadou, o ƴetti Ceerno Amadou, Ceerno Amadou weeyi de. Ah, la, la, la. Koyngal nanal ngal ardi, adii mo arde, o jaggi, o nangti mo. Attention, ɓe mbaɗi cawndi, ɓe mbaɗi cawndi, ɓe mbaɗi cawndi. Amadou Dulo Sow fawi mo rangalde mum ɗo, o fawi Idrissa rangalde mum. A, Idrissa ɓoorti mo, ndeysaan, o ɓoorti mo. Attention, ɓe nanngondiri, ɓe nanngondiri. Ndeysaan, Idrissa ɗeɗɗi Ceerno Amadou Dulo Sow, Idrissa ɗeɗɗi mo. Idrissa ɗeɗɗi mo, arbitre o wii ɗum alaa heen, ɗeɗɗere alaa heen. Ndeysaan, ɓe ceerndaama kadi, ɓe ceerndaama kadi, wiyaama ɗeɗɗere nde alaa heen. Ɓe, ndeysaan, ndeysaan, eɓe no ndimmondira, eɓe no ndillondira, eɓe no ndimmondira. Attention, ɓe nduttiima. Attention, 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 Idrissa galñiima, Idrissa galñiima. Idrissa, attention, Idrissa galñiima. Attention, Idrissa ƴetti Amadou. Idrissa ƴetti, Idrissa ƴetti Ceerno Amadou Dulo Sow. Attention, dartiima. Attention, attention. He, he. Hay gooto meeɗaani sikkude ɗum ɗo. Waktuuji heddii heen ko seeɗa. Kono noon kadi o seerndii ɓe kadi, o seerndii ɓe kadi. O artirii ɓe hakkunde ɗo kadi. O wutti liitel ngel, o wutti liitel ngel. Attention, attention. Ndeysaan, Idrissa, Idrissa, Idrissa yecciima yimɓe mum ɓe yo luuk. O yecciima yimɓe makko ɓe yo luuk. Ndeysaan, arbitre nene soppini ne ndaara ɓe. Nene soppini ne ndaara ɓe. Attention, attention. Ndeysaan, attention, attention. Ah, ndeysaan, Idrissa Sow nene firloo. Nene firloo, Amadou Dulo Sow jaggi junngo makko ñaamo ngo. Jaggi junngo makko ñaamo ngo. Jaggi junngo makko ñaamo ngo. Ndeysaan, ndeysaan, ɓe mbaɗi, attention, ɓe naatondiri, ɓe naatondiri. Alaa, alaa, alaa. Idrissa wii yo walle, Idrissa wii yo walle, Idrissa luuki yo walle. Attention, attention, attention. Lamba gasi, lamba gasi. Idrissa liɓoyaama dow arbitre. Idrissa liɓoyaama e dow arbitre. Arbitre nena fetto. Arbitre ko ko faɗɗi. Arbitre ko ko faɗɗi. Amadou Dulo Sow dogi. O dogi, o fayi, he, he. Ndeysaan, sécurité dogi, nena juure arbitre ndiyam. Arbitre nena juure ndiyam. Ndeysaan, buubi nena ɓoka noon. Buubi ɗe ɓoki de. Ndeysaan, arbitre nena juure ndiyam. Attention, attention, attention. Ndeysaan, he, he. Yimɓe mbaɗi ada damal. Ndeysaan, Sillanaaɓe laayiima. Sillanaaɓe laayiima. Boobo leñol laayiima. O mon, he, he. Gasi haa laaɓi cer, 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 ko tomin ɗo yewtere men, yewtere lamba Daja Ba. En mbeltanaama kattude, en njettaama, en njaarnaama. E en ndokka ɗo aadi banndiraaɓe, inchallahu, ñalawma aamde faande so jeyɗo ñaawi. Ko e ndeen noon yo jam Allah jogo kam, jogo on, jogo dingiral jama. Bela eɗen mbawi hawtoyde ɗiɗo hitooji toon to wittin men Daja Ba e ballal ɗiɗo Saw.